Siede 51, Läkse 6, 1. Wies deer ap un bal mie ätter. Min Buuk is so tjuk. Iek häbe tou fuul ieten. Iek drinke aan Tee. Die Buuk is nit moor so tjuk. Nu is alles wier goud. Wies deer ap un bal mie ätter. Min Buuk is so tjuk. Iek häbe tou fuul ieten. Die Buuk is nit moor so tjuk. Iek drinke aan Tee. Iek häbe tou fuul ieten. Nu is alles wier goud. Iek häbe tou fuul ieten. Die Buuk is nit moor so tjuk. Iek drinke aan Tee. Nu is alles wier goud. Iek häbe tou fuul ieten. Die Buuk is nit moor so tjuk. Min Buuk is so tjuk. Iek häbe tou fuul ieten. Iek drinke aan Tee. Iek häbe tou fuul ieten. Siede 51, Läkse 6, 2. Bal mie ätter un rööge die. Min Buuk is so tjuk. Iek häbe tou fuul ieten. Iek drinke aan Tee. Die Buuk is nit moor so tjuk. Nu is alles wier goud. Bal mie ätter un rööge die. Min Buuk is so tjuk. Iek häbe tou fuul ieten. Die Buuk is nit moor so tjuk. Iek drinke aan Tee. Iek häbe tou fuul ieten. Nu is alles wier goud. Iek drinke aan Tee. Iek häbe tou fuul ieten. Die Buuk is nit moor so tjuk. Iek drinke aan Tee. Nu is alles wier goud. Iek häbe tou fuul ieten. Die Buuk is nit moor so tjuk. Min Buuk is so tjuk. Die Buuk is nit moor so tjuk. Iek häbe tou fuul ieten. Iek drinke aan Tee. Iek häbe tou fuul ieten. Nu is alles wier goud. Siede 51, Läkse 6, 3. Skrieuw do Taalen in dän Kring. 2. Nu is alles wier goud. 3. Iek drinke aan Tee. 5. Iek häbe tou fuul ieten. 1. Min Buuk is so tjuk. 4. Die Buuk is nit moor so tjuk. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. 2. Nu is alles wier goud. 3. Iek drinke aan Tee. 5. Iek häbe tou fuul ieten. 1. Min Buuk is so tjuk. 4. Die Buuk is nit moor so tjuk. Siede 54, Läkse 6, 1. Die Fisk in de See. In n joope See, deer swom aan Fisk. Hie kude sik wät wonskje, un dät skuul dan uk so wäide. So wonskede hie sik n groot Slot. Man deer waas hie so alleene. Hie wonskede sik n groot Skip. Dät wakkelde tou fäl. Hie wonskede sik aan Elefant. Die waas tou groot. Do saach hie uur Fiske. Do gefällen him. Hie wüül so weze as do uur Fiske. So koom dät uk. Nu hied hie neen uur Wonske moor. Die Fisk in de See. In n joope See, deer swom aan Fisk. Hie kude sik wät wonskje, un dät skuul dan uk so wäide. So wonskede hie sik n groot Slot. Man deer waas hie so alleene. Hie wonskede sik n groot Skip. Dät wakkelde tou fäl. Hie wonskede sik aan Elefant. Die waas tou groot. Do saach hie uur Fiske. Do gefällen him. Hie wüül so weze as do uur Fiske. So koom dät uk. Nu hied hie neen uur Wonske moor. Siede 54, Läkse 6, 1. Min Fout kält. Du, kwäd moal, wät moaket man juun Foutkällen? Weet iek nit. Sik nit röögje? Un wo skäl iek dan fon de Stede kume? Weet iek nit. Blieuw eenfach stounden. Du spinst wäil. Wolt du mie ärgje? Noa, blieuw stounden. Iek gunge wäch. Mäiden kuum iek wier. Iek brange die uk wät tou ieten mee. Puh! Min Fout kält. Du, kwäd moal, wät moaket man juun Foutkällen? Weet iek nit. Sik nit röögje? Un wo skäl iek dan fon de Stede kume? Weet iek nit. Blieuw eenfach stounden. Du spinst wäil. Wolt du mie ärgje? Noa, blieuw stounden. Iek gunge wäch. Mäiden kuum iek wier. Iek brange die uk wät tou ieten mee. Puh! Siede 54, Läkse 6, 2. Käizekällen. Iek häbe so läipe Käizekällen. Gung ätter dän Tuskedokter wai. Häbe Nood, wol iek nit. Dan hääst du Piene. Jee. Dan gung ätter dän Tuskedokter wai. Noa, die dät mie seer. Iek kon die uk nit hälpe. Noa? Noa. Is al fuul beter. Wo gungt dät dan tou? Kiek, deer is er al. Die Tusk is ruut. Dät geen je gau. Deer hääst du noch moal Gluk häiwed. Jee. Käizekällen. Iek häbe so läipe Käizekällen. Gung ätter dän Tuskedokter wai. Häbe Nood, wol iek nit. Dan hääst du Piene. Jee. Dan gung ätter dän Tuskedokter wai. Noa, die dät mie seer. Iek kon die uk nit hälpe. Noa? Noa. Is al fuul beter. Wo gungt dät dan tou? Kiek, deer is er al. Die Tusk is ruut. Dät geen je gau. Deer hääst du noch moal Gluk häiwed. Jee. Siede 57, Läkse 7, 1. In de Buräi. Die Kat. Aan Kat. Do Katte. Dät Swien. Een Swien. Do Swiene. Die Huund. Aan Huund. Do Huunde. Dät Skäip. Een Skäip. Do Skäipe. Ju Ku. Een Ku. Do Bäiste. Siede 57, Läkse 7, 2. Wies deer ap un baal mie ätter. Die Kat. Dät Swien. Die Huund. Dät Skäip. Ju Ku. Dät Swien. Die Huund. Die Kat. Dät Swien. Die Huund. Dät Skäip. Ju Ku. Die Kat. Dät Swien. Dät Skäip. Siede 57, Läkse 7, 3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. Tjo, dät Skäip. Fieuw, ju Ku. Fjauer, die Huund. Een, dät Swien. Two, die Kat. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. Tjo, dät Skäip. Fieuw, ju Ku. Fjauer, die Huund. Een, dät Swien. Two, die Kat. Siede 59, Läkse 7, 1. Dät Swien ap Kaierskup. Du koast lusterje of meeleze. Een Swien waas moal ap Kaierskup. Do koom dät an aan Skäin foarbie. Deer siet aan Kat un ruup: Miau, miau. Dät Swien ron wieder. Aan Huund koom uum de Timpe lopen. Hie ruup: Wau, wau, wau. Do Spieljude wieren uk unnerwains un spielden een froaie Wieze. Ap moal fäng dät an tou rienen. Dät Swien ron gau unner aan Boom. Deer stuud een Ku un ruup: Muu, muu, wät wolt du? Dät Swien ruup: Läit mie toufree, un ron wier ätter Huus wai. Siede 59, Läkse 7, 2. Dät Swien ap Kaierskup. Sät Instrumente ien. Een Swien waas moal ap Kaierskup. Do koom dät an aan Skäin foarbie. Deer siet aan Kat un ruup: Miau, miau. Dät Swien ron wieder. Aan Huund koom uum de Timpe lopen. Hie ruup: Wau, wau, wau. Do Spieljude wieren uk unnerwains un spielden een froaie Wieze. Ap moal fäng dät an tou rienen. Dät Swien ron gau unner aan Boom. Deer stuud een Ku un ruup: Muu, muu, wät wolt du? Dät Swien ruup: Läit mie toufree, un ron wier ätter Huus wai. Siede 60, Läkse 7, 1. Wies deer ap un baal mie ätter. Iek bän een Skäip. Iek frete Gäärs. Ap dän Diek sunt Bäidene. Iek lope wäch. Iek kwede mää. Iek bän een Skäip. Iek lope wäch. Iek kwede mää. Iek frete Gäärs. Ap dän Diek sunt Bäidene. Iek frete Gäärs. Iek lope wäch. Iek kwede mää. Iek bän een Skäip. Iek lope wäch. Ap dän Diek sunt Bäidene. Iek bän een Skäip. Iek kwede mää. Iek lope wäch. Ap dän Diek sunt Bäidene. Iek kwede mää. Siede 60, Läkse 7, 2. Baal mie ätter un röge die. Iek bän een Skäip. Iek frete Gäärs. Ap dän Diek sunt Bäidene. Iek lope wäch. Iek kwede mää. Baal mie ätter un röögje die. Iek bän n Skäip. Iek lope wäch. Iek kwede mäh. Iek frete Gäärs. Ap dän Diek sunt Bäidene. Iek bän n Skäip. Iek kwede mäh. Iek lope wäch. Ap dän Diek sunt Bäidene. Iek kwede mäh. Ap dän Diek sunt Bäidene. Iek frete Gäärs. Iek lope wäch. Iek kwede mäh. Iek bän n Skäip. Iek lope wäch. Ap dän Diek sunt Bäidene. Iek bän n Skäip. Iek kwede mäh. Siede 60, Läkse 7.3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. Fieuw. Iek lope wäch. Tjo. Iek frete Gäärs. Een. Ap dän Diek sunt Bäidene. Two. Iek bän n Skäip. Fjauer. Iek kwede mäh. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. Fieuw. Iek lope wäch. Tjo. Iek frete Gäärs. Een. Ap dän Diek sunt Bäidene. Two. Iek bän n Skäip. Fjauer. Iek kwede mäh. Siede 61, Läkse 7.1. Een Sproake moor. Dät Fertälster spielt ap aan Buurenhoaf. Bie Familie Müller lieuwje Kat Mizi mäd hiere litje Bäidene un Möie Minka. Mizi wol moal uutgunge, ju boalt mäd hiere Bäidene. Jie sunt nu al groot genouch. Jie konnen ap jou säärm appaasje. Iek gunge uut un besäike mien Fjuunde. Moaket neen Fisematenten. Iek bän jä uk noch deer. Gung man, Mizi. Die Noabers Huund kumt. Hie häd do litje Katte noch nit blouked. Wau, wau, wau. Wäl sunt jie dan? Miau, miau, miau. Wie sunt boang. Ferstopjet jou bäte mie, dan gungt hie fielicht wier wäch. Do litje Katte ferstopje sik bäte Tante Minka. Wau, wau, wau. Kumet ruut. Miau, miau, miau. Wie sunt boang. Wu, wu, wu. Die Huund kikt Tante Minka ferdattert an un lukt ou. Wu, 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 wu. Do litje Katte kiekje Tante Minka uk ferdattert an. Miau, miau, miau. Is daach goud, wan man een Sproake moor kon. Een Sproake moor. Dät Fertälster spielt ap aan Buurenhoaf. Bie Familie Müller lieuwje Kat Mizi mäd hiere litje Bäidene un Möie Minka. Mizi wol moal uutgunge, ju boalt mäd hiere Bäidene. Jie sunt nu al groot genouch. Jie konnen ap jou säärm appaasje. Iek gunge uut un besäike mien Fjuunde. Moaket neen Fisematenten. Iek bän jä uk noch deer. Gung man, Mizi. Die Noabers Huund kumt. Hie häd do litje Katte noch nit blouked. Wau, wau, wau. Wäl sunt jie dan? Miau, miau, miau. Wie sunt boang. Ferstopjet jou bäte mie, dan gungt hie fielicht wier wäch. Do litje Katte ferstopje sik bäte Tante Minka. Wau, wau, wau. Kumet ruut. Miau, miau, miau. Wie sunt boang. Wu, wu, wu. Die Huund kikt Tante Minka ferdattert an un lukt ou. Wu, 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 wu. Do litje Katte kiekje Tante Minka uk ferdattert an. Miau, miau, miau. Is daach goud, wan man een Sproake moor kon. Siede 62, Läkse 7.1. Die Huund häd Smoacht. Buur Theo sit bie't Fröistuk. Sin Huund Sina kumt roun. Theo, iek häbe Smoacht. Läit uus in dät Köilskap kiekje. Deer is niks. Noa. Die Huund lopt wäch. Hie joaget bäte ju Hanne ien. Theo kumt in dän Staal. Wier is ju Hanne? Weet iek nit. Miau, miau. Weet iek nit. Muh. Weet iek nit. Weet iek nit. Wuf, wuf. Sina, wier is ju Hanne? Die Huund tilt sien Skullere ap un deel. Wo skäl iek dät wiete? Sina, ju Hanne, hääst du ju apfreten? Alle Dierte kiekje sik an un kiekje dan Sina an. Reek dät tou, du hääst uus Hanne freten. Ap moal kumt ju Hanne ankoakeljen. Tok, tok, tok. Deer bän iek wier. Rakt dät wät tou freten? Alle sunt bliede. Theo skäddekoppet un gungt wäch. Die Huund häd Smoacht. Buur Theo sit bie't Fröistuk. Sin Huund Sina kumt roun. Theo, iek häbe Smoacht. Läit uus in dät Köilskap kiekje. Deer is niks. Noa. Die Huund lopt wäch. Hie joaget bäte ju Hanne ien. Theo kumt in dän Staal. Wier is ju Hanne? Weet iek nit. Miau, miau. Weet iek nit. Muu. Weet iek nit. Weet iek nit. Huf, huf. Sina, wier is ju Hanne? Die Huund tilt sien Skullere ap un deel. Wo skäl iek dät wiete? Sina, ju Hanne, hääst du ju apfreten? Alle Dierte kiekje sik an un kiekje dan Sina an. Reek dät tou, du hääst uus Hanne freten. Ap moal kumt ju Hanne ounkoakeljen. Tok, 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 tok. Deer bän iek wier. Rakt dät wät tou freten? Alle sunt bliede. Theo skäddekoppet un gungt wäch. Siede 64, Läkse 7, 1. In dät Fugelnääst. Mame, iek häbe Smoacht. Teeuw ieuwen, iek kon nu nit kume. Wieruum dan nit? Deer is aan Kat. Fertäl him, du hääst een Muus blouked. Dät lieuwt hie mie nit. Dan fertäl him, deer is aan groten Huund. Jee, iek bliekje moal. Fielicht hälpt dät. Wu, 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 wu. Oh, aan Huund? Miau, miau. Nu häbe iek Nood. Iek lope ljauer wäch. Miau, miau. Kiek, Mame, wät hääst du daach foar een slau Bäiden. In dät Fugelnääst. Mame, iek häbe Smoacht. Teeuw ieuwen, iek kon nu nit kume. Wieruum dan nit? Deer is aan Kat. Fertäl him, du hääst een Muus blouked. Dät lieuwt hie mie nit. Dan fertäl him, deer is aan groten Huund. Jee, iek bliekje moal. Fielicht hälpt dät. Wu, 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 wu. Oh, aan Huund? Miau, miau. Nu häbe iek Nood. Iek lope ljauer wäch. Miau, miau. Kiek, Mame, wät hääst du daach foar een slau Bäiden. Siede 64, Läkse 7, 1. Kum häär, Muus, iek wol die frete. Noa, iek wol nit freten wäide. Is mie eengoal, iek frete die. Uum wät wollen wie wädje? Du krichst mie nit. Neen Wädde, iek frete die. Fluks hääb iek die. Dät lieuwe iek nit. Ju Muus lopt in dät Muzelok. Du moast die een uur Muus säike. Ha, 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 ha. Kum häär, Muus, iek wol die frete. Noa, iek wol nit freten wäide. Is mie eengoal, iek frete die. Uum wät wollen wie wädje? Du krichst mie nit. Neen Wädde, iek frete die. Fluks hääb iek die. Dät lieuwe iek nit. Ju Muus lopt in dät Muzelok. Du moast die een uur Muus säike. Ha, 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 ha. Siede 64, Läkse 7, 2. Du bäst een dum Diert. Kwääst altied bloot mää, frätst dän ganse Dai un sjuchst döösich uut. Un du bäst slauer? Jee, iek kwede muu. Dät klingt beter. Man du frätst uk dän ganse Dai. Jee, un iek läite deer nit so döösich bie as du. Dät waast du daach goar nit. Daach, dät weet iek. Iek bän slau. Mää. Du bäst een dum Diert. Kwääst altied bloot mää, frätst dän ganse Dai un sjuchst döösich uut. Un du bäst slauer? Jee, iek kwede muu. Dät klingt beter. Man du frätst uk dän ganse Dai. Jee, un iek läite deer nit so döösich bie as du. Dät waast du daach goar nit. Daach, dät weet iek. Iek bän slau. Mää. Siede 67, Läkse Ä 1. Häärst un Rien. Rien, Riendai, Rien, Riendai. Wie wäide wäit an dän Rien, Riendai. Sunne, Sunnendai, Sunne, Sunnendai. Wie wollen swimme an dän Sunne, Sunnendai. Snee, Sneedai, Snee, Sneedai. Wie fiere Sliede an dän Snee, Sneedai. Ies, Iesdai, Ies, Iesdai. Wie skööwelje an dän Ies, Iesdai. Froast, Froastdai, Froast, Froastdai. Ju Noze is koold an dän Froast, Froastdai. Siede 67, Läkse Ä 2. So twäärs kon dät Weder weze. Telly is aan Huund. Moundai skäl dät koold wäide. Telly bindt sik smäidens aan tjukken Sjoal uum. Man dät is fuuls tou heet. Täisdai lukt Telly sik een kute Bukse un een T-Shirt oun. Man dät is fuuls tou koold. Middewiek skäl ju Sunne skiene. Telly lukt Middewiek niks oun. Hie wädt wäit. Tuunsdai nimt hie sin Skirre mee. Man dät is fuuls tou wiendich. Hie wait bolde wäch. Fräindai skäl dät woorm un sunnich weze. Man dät is dookich. Snäiwende is dät Weder goud. Telly häd alles ounleken un bie sik. Sundai släipe wie dän gansen Dai. Siede 68, Läkse Ä 1. Dät is tjuusterch. Kiek, deer fljucht een Fledermuus. Un deer is een Katuule. Die swotte Kat sit ap dät Dak. Deer sunt wie, dät Gerip, ju Häkse un die Spouk. Hier woont Dora. Hu, hu, Monstere! Deer sunt Monstere bäte dän Struuk. Nu man gau wäch.